हाय। मैं नहीं पटूंगी। हाँ, हाँ भाई, आई रो, आई रो, आई रो, आई रो। छोरे, दिवाली आवा वाली है रे। अब पापा की परियां उड़ी उड़ी ने, उड़ी उड़ी ने घर में जाला साफ करेगा। 4 तारीख को करवा चौथ आई रो है। ने वणी दन जणी छोरी के पेट में दुख्यो ने वा कई री है, "मारे तो पेट में दुखी रो ने, कई खावा की इच्छा नहीं कर री।" समझ जाजो फिर के लाग्यो टांको भिड़्यो देखो, एमे करवा चौथ रही है वणी। छोरियां 500, 1000 रुपया वगाड़ देगा, क्रीमा लगाई लगई ने, फिर भी गोरी नी वे। ने आज छोरा 20 रुपया की जिलेट यूं करी ने, यूं करी ने, चिकना चट निकलेगा अंदर से। जो बाहर छोरा भणी रिया नी, वणा की जिंदगी तो आधी तो यूं ज केवा में लिकरी जा, "रोटियां मूं वणई लूं, तू बर्तन मांज दीजे।" फिर एक मेती बोलेगा, "वा, फिर चाय मूं वणई लूं, गिलास तू धोई दीजे।"